Sing sing sampi kanghon pini, nangphan kidong kopai keme hirjume. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen nanglitum aphan sitame ningkan kimi akardom nangpajir pon-iklo, kardom. Nanglitum kadokave along sitame kaiketa rana mai hirjume padover nang, lapen ke nanglitum akimi kimang ason do-an sitame pachun pon-ik nang, lapen ke nanglitum sitame kaiketa nelitum achannel aphan sitame lapuson kanghon nangpajir dun-ik ver pu pusi ning chethe pon-iklo. Nongnam kachethang klong lam kanarjan along kacheparjan un theknei abangphu abangpi angbong pen akehaipi Angana Bora, alangli penang an ilitum Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thek pon-ik longlo. Alangli nangkacheparjan dun do-an lam kanarjan sitame lang-ik mepikpik. Alangli sitame ilitum Karbi lam kanarjan anparta akaprek akaprek akhei atum alam kanarjan along sitame kacheparjan pon thek pon-ik longlo. Lasi alangliphan sitame puthot non ilitum Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame puthot thek pon-ik thalongji. Tangte pini labangso lam kanarjan aputhak ilitum chethan pon-ik sinang. I can fly. Nanglitum apor chilong pon-ik pulote, non nelitum avideo konat arong pensi lang pon-ik bom ma comment section along tong pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor chinang kelang ding ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lam kanarjan along kacheparjan unji abangphu lake Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong a-YouTuber mate Karbi lam kanarjan along kacheparjan un theknei abangphu akehai Generalson Hanse. Nangphan panong sira nama kengri hirjume kachoho. Monsam kelom jiring dong peleng ni klopling pen ason akai. Singbi aklong pensi nangphan kari. Sakhi chenam ne nangphan nangkari. Ni sing sing sampi kanghon pini. Nangphan kidong kopai keme hirjume. Lunjir alamthe ketok abangphu lake akehai Sarlong Tokbi. Mirdong phrakso mate music kepidun abangphu lake akehai Sem Teron, alangli ke Evergreen Studio pen. Lam kanarjan along mohor kenep dun abangphu lake akehai Basistha Hanse. Direction kethan dun abangphu lake akehai Jorson Bey. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon-iklo, lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim sitame Ser Production YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepik. Lasi ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik ting lonang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like si pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-ik long verji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame domi thakme, tangte pini avideo ke pu-an velo. Kardom.